الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Динна узби, Аллагьис бахъал гьар деза. Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани нуша иман гила, ислам гила нуша дурхъадарибти. Аллагьни ХӀябиб МухӀяммад саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам нуша умматла дарибти. Динна узби, ишбархӀи иш ляхӀзат нушани нушаккала пикрибарахъира, динна узби. Аллагьни гӀяхӀял дахъал я дунъяла, я динна нигӀматунези гӀеладушила, динна узби. Иш дунъяличи бахъал адамталис хӀейгибти нигӀматуни гили сари, гӀяхӀдешуни гили сари. Нушани, динна узби, мурталра уркӀи-уркӀилакан Аллагьис хӀямдбирес гӀягӀниси. Ихти лерилра нигӀматуни Аллагьизакан сарни балес гӀягӀниси. Динна узби, иш жумягӀла гӀела жумягӀла ургадубта гунагьунас кафарат барес, гӀелабта барубезака дурхъабарес. Динна узби, иш нушаккала гӀяви баз, гӀелабта базракеман Аллагьни дурхъабарес. Их базизе Аллагь субхӀяна ва тагӀялани адам дубуцахъес кеббарили сай. Кьуръайзира бурили сай Аллагьни. Аллагьла Расулни хӀядисзира бурили сай. Бусурмантала ижмагӀра кабикили сай. Аллагь укӀар Кьуръайза: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Эй, илдигъунти иман арбухибти, укӀар Аллагь гӀязза ва жалла, хӀушаки Аллагьни дубуцули кердарибкӀар, хӀушакиман гьадикалайки кердарилана, لعلكم تتقون, хӀуша Аллагьизака урухъ дигес хьул саби. Динна узби, Аллагьла амру, бусурман динла, исламла аркантазака ца рукну саби Рамазан базлис дубуцни. Аллагьла Расулни хӀядисла бурилана, бусурман дин шуялси айки бариби сабкӀар. Шагьадалики цаэсилгъуна. إقام الصلاة, дехӀеба, إيتاء الزكاة, закат дурасни, وصوم رمضان, Рамазан баз бакӀиби замана дубуцни, وحج البيت, Аллагьла хъайки хӀяжбарни, сунела ахъи бакӀалра. Рахли укӀар адам, дубуцала кебдешике шакигале. Дубуцар кебил сабара ила шакигале, их адам хӀятта исламзакан дурарухъаб, валгӀиязу биллагь. Динна узби, Аллагьла аркантизакан Аллагьни нушаки кердарибти рукну саби Рамазан базлис дубуцни. Динна узби, их рукнуликен нуша ишбархӀи дяхӀкедизурли. Аллагьни адамла дерхӀели кибарибил хулагил гӀяхӀдеш саби, динна узби. Пикридухъи гьачам. Гьанна учӀули хӀеркӀ гехӀбадзики. КивяхӀли жагьал, хӀевяхӀли цархӀил. Ихсар, динна узби, иншаллагь, Рамазан баз бехӀбирхуй замана. АсхӀябти, ридвануллагьи гӀялайгьим аджмагӀин, нушакиман гьар секӀайзе саби гьадибикибхӀел, гьар секӀайзе саби атваибхӀел, я гӀямайзе, я Аллагь икила дигилизе, я Аллагьла разидеш чуке хурабубила Кьуръайзе гьамушибтахъел. Ва яхъал дусабира саби булгибкар, эй Аллагь, их Рамазан баз нуша мяхӀрум мадираван, их Рамазан базики нуша къаршидикахъабайла. АсхӀябти булгибкар хӀятта. Динна узби, сес булгути гӀяхӀти? АсхӀябтани балули саби, иш бусурман адамла сезон саби. ГӀямултала сезон саби, динна узби. ГӀямулти дарес уруй замана саби. ГӀяхӀбай барес дигуй адам гӀяхӀдешике дяхӀкеизес ваибил замана саби, динна узби. Тавбаэс дигуй адам тавбаэс, тавбалике дяхӀкеизеси замана саби, динна узби. ХӀера гьачам, 18-ибил числуликен, 5-ибил бадзла 18-ибил числуликен, май бадзла 18-ибил числуликен дики кьадидеш хъардикибти сари. Их замайзака иш замана баайкеман 51 адам хӀярибихьиб. Дакарба нушача кавииб лебти. Дикеманра биштӀатира лебри, дила аргъла лебри, хулатала лебри, хунра лебри, умарсу лебри. 51 адам хӀярибихьиб, динна узби. Гьанна ахъла аби Рамазан баз лябанили хъулдукӀехӀе нушаки. Динна узби, дяхӀкибизули замана саби нушаки, иш фурсат улхъхӀебулхъахъехӀе. Я кулхӀехӀе, я курахӀелхӀе. Ихманда, динла узбе, дайшая, иш Рамазан маз саби адабарес, саби ветахъес гӀягӀнил тахализи, ат ва ахъили ветахъес къайгъибирехӀе. Рамазан маз, динла узбе, нушани ихила хӀякьикьат багьес дигахӀели, Аллагь субхӀянагьу ва тагӀалани Кьуръайзир 12-ра баз, базра или гьандушеса. ГӀеларти 11-ра баз, базра или гьандушеса. Аллагь субхӀянагьу ва тагӀалани Кьуръайзир Рамазан маз, шагьру Рамазан или сунела у гьанбушили Кьуръайзир декӀарбухъахъеса. Ихила дурхъадеш декӀарбухъахъес манда, динла узбе. Унзила фигьил Кьуръан, укӀар Аллагь. Рамазан маз илгъуна баз саби, Аллагьни сунезир Кьуръан хурабарибил, динла узбе, Аллагьла каламлизакан бегӀла дурхъай калам саби, динла узбе. Инсан цӀябдешлизакан хӀекьлике, шалалике дураэс бархаибил, дунъя ахират ца адам талихӀ урахъуй. Лебилра дин сунени духӀнабуцибил Аллагьла китаб хурабарибил, динла узбе. Ибн ГӀяббасни бурили, радияллагьу гӀянгьу, Аллагьла Расул узикьа сай. Таржуманул Кьуръан ил сунесу бихибил, Кьуръан гӀяхӀял вали асхӀяб уиси. Кьуръан, укӀар, Рамазан мазизе 27-эсил дуе ганзала закике лебилра Кьуръан барх хурабариб. 20 дуса духӀна ганзала закике, закизакан, сунела замана баиб заман цацли, цацли аят михура дирула, бирбягӀла ганзалике хурабариб. Ихила дура, динла узбе, гӀеларти базрази дубуцар суннат вахӀели, иш базлизи Аллагьни кебариси. Иш базлизи, динла узбе, Аллагь субхӀянагьу ва тагӀалани базла духӀна Лайлатул Кьадри, 1000 бази кеман саби гӀяхӀбай дуе дигӀянбариси Аллагь субхӀянагьу ва тагӀалани. Лебилра базла духӀна саб букӀар, ихти гӀямарбил. ИмцӀали гьанна гӀелаванти 10-ра варес буралра. ТахӀяррав Лайлатал Кьадри, Лайлатул Кьадри ке хӀуша ахтардидукӀея, унцӀея укӀар, хъунтӀукӀея укӀар, хӀяракатни дизея укӀар Аллагь Расул, гӀялайгьиссалату вассалам, вегӀ гӀелаванти 10-ра дуе. ВегӀ гӀелала 10-ра дуелизакан имцӀали анхъти нечётный итигъунти букӀарган. 21, 23, 25, 27-ибти дуюрбиза къаршибикес буралра. Ихманда, динла узбе, дайша иш лебилла баз хиял нушазирка пайтӀара мамухъабехӀе, 1000 бази кеман гӀяхӀбай. Ца бари, гӀяхӀ замана, ца лахӀзатлизи, гӀяхӀ замана къаршиикибил адам, ла илагьа иллаллагь ала, 1000 базни ла илагьа иллаллагь укмула ужралаван адамис. КӀел кат сунната дехӀбадарала, 1000 базни кӀел кат сунната дехӀбадирил ужралаван адамис. Аллагьла гьуйза садакьа барала, 1000 базни Аллагьла гьуйза садакьа бирни ужралаван. Сегъуна гӀямал баралара, 1000 базни барни ужралаван. Динла узбе, их бац Аллагьни хъарбариб саби, дахъал хӀикматуни сунези дихьили. Мискин-пакьиртаке, Яманна ганзарикела, Гъаззала ганзарикела, ихталике, ишбагьзала, Африкала ганзарикела, ихти гашини букӀуте, саби милни букӀуте адамтала хӀял пикрибирахъубар дубуцаби. Кебил гӀямал барахъес кьаркьала биркьахъукар. ХӀярамли увизака кьаркьала чарбурахъукар. Адамла кьаркьайза яхӀ-сабурла бяхъукар. Тасуму, тасихӀу, укӀар Аллагьла Расул, гӀялайгьиссалату вассалам. ХӀуша дубдурцая укӀар, арадешлизи имцӀадурдая укӀар. ХӀятта тухтуртани гьанна царикиман ца гьарудиру сари их гушунили кевла кьаркьайс арте гӀяхӀдешуни, манпагӀятуни. Динла узбе, нушани багьур, гьанна Рамазан баз нушаки кебли сабни. Аллагьла амрули кевла кеби саби. Аллагьла Расул суннати кевла кеби саби. ИжмагӀи кевла кеби саби. Их дурхъай баз сабни багьур нушани, их декӀарбухъни. Гьанна се бурара, динла узбе, их Рамазан базис нушала кӀел дукели лер. Ца леб гӀяхӀял хулал гӀяхӀдеш сунени лехӀуй. Ца леб гӀяхӀял хулал урехи сунени лехӀуй. Дурхъайцада секӀал вегӀла адамли, адама наказание хулал бурар. Дурхъай бацла хӀурмат вяхъубцада, динла узбе, гунагь хулал бурар. Дурхъайлацада хӀурмат барнила ужра хулавра. Пикридухъи, Аллагь субхӀянагьу ва тагӀалани 30 базгили, 30 дубуцар гила сар нушаб. 30 дубуцар гила сар. Аллагьла Расулни бурили сай, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, Аллагьла гьуйза ца дубуцар гьини буцалли рукьар, 70 дус жагьаннама цӀализаки адам гьарахъи рукьар. Ца дубуцар буцибил адам 70 дус жагьаннама цӀализаки гьарахъи укар. СубхӀяналлагь. Леву, динла узбе, пайтӀухъахъес леба, ахӀи? АхӀенаври Аллагьла уркӀецӀи, ахӀенав Аллагьла гӀяхӀдеш? 6, 7 дусурти биштӀатани 30 дубуцар дурцу саби. АхӀенав акъ кьийини секӀал? Амма кар, динла узбе, дубуцар бурар кар? Ахъука кибаэс сурат лебла хина? Ихти Аллагьла Расулни гьандушибти ужра безака саби мяхӀрумил. ДухӀна секӀал дугагарил. Аллагьни вакӀахъибил вава бурар. Мирхъи кабиалли варъа айсу. ХӀяйванни бергалли ниъ луга. Сунтикалли жагай га бирар. Ишгъуна къаякъла вава бурар. Саби кибаъ лебли хина, я варъа агар ахъиза, я ниъ агар ахъиза, я жагай га агар ахъиза. ВелхӀелхъайкиман хӀу гушиубли, милиубли хӀу дубуцили, ва амма укӀар хӀуни хӀярамлики хӀерраукӀули, хӀярамти гъайраукӀули, хӀярамтаки лехӀра лехӀихъули, хӀярамли тахӀялизи, ихталики хӀурмат агар иш баз беркадли, укӀар хӀуни, хӀезакан укӀар гушиубнира, милиубнира, икӀу, гьайсакьа дугӀа агар укӀар, хӀед ужра агар укӀар, ужразакан бацӀибирар укӀар. Аллагьла Расулни бурулсай, гӀялайхиссалату вассалам, адамла дерхӀела гӀямал укӀар, хӀер, дин узбе, Аллагьни нушала умматики барибил гӀяхӀдеш закасабехӀ. Гьар адамни барибил гӀямал, укӀар Аллагь Расул, гӀялайхиссалату вассалам, ецӀнализакан бехӀбихьили, ехӀдашналики бакӀ имцӀабиркур Аллагьни. ИшбархӀи сегъуна адам лева, 1 къурушла хӀянки бариб замана, 10 къурушла кабехӀбихьили, ехӀдашик вайкиман угуй. Аллагь субхӀяна ва тагӀяла бегӀла камилаки 10 лугу. Аллагь Расул бурилан хӀядиси: «Алиф, лам, мим». ХӀябал хӀярп сай адамни делчӀуни. Амма хӀушаб кай 30 гӀяхӀдеш лугу Аллагь субхӀяна ва тагӀяла. Ихила дура дехӀибайзи белчӀа дурхъабурар, дазайча белчӀа дурхъабурар. Ихе сунела дурхъабукар, гьайра, гьайра. Цалики манца ужрази имцӀабукар. Ва амма дубуцар калайкиб Аллагь Расул, гӀялайхиссалату вассалам. Дубуцарла хӀекьлизир Аллагь укӀул сай укӀар: «Илла савм», дубуцар калайкиман. Их дубуцар нам саби. «Ва ана аджзи бихи», нуни их дубуцарлис къарши, нуни их адамис жаза лугас укӀар Аллагь субхӀяна ва тагӀяла. Ну багьандан дубуциб, гушу, ну багьандан шагьватуни кьакьа, дила лагъни, их адамис нуни жаза бирис укӀар Аллагь. Аллагьла хазнурти хулати сар, дин узбе. Кьадар кехӀебахъил Аллагьни бурнила укӀар, ихис ужра хулал бурнила гӀяламат саб укӀар. Ужра хулал бурнилики вархири секӀал саб укӀар. Дубуцибил адамлис кӀел хӀулбукъни лер укӀар. Цаэсил хӀулбукъни дунъяла сар, дин узбе. ВелхӀяхъики гушули дубуцили милиуби замана, маркачи белчӀа, кайили укуй замана. Шин ужуй замана. Эс хӀейгахъуй беркесизи бахъ гӀяхӀ тӀем леби замана сар, дин узбе. ХӀулил буй заман сай. Ихталики кӀиэсална хӀулбукъни леб укӀар Аллагьла мякьлайрен замана. Ихти Аллагьла Расулни дурибти лерилра гӀяхӀдешуни, кадизурти хӀядис мезе кӀелра хӀуни, яни кидиуй заман. ИшбархӀи гъайдирехӀе, хӀер, дин узбе, жявли нушани ихти кидиути сар. ХӀятта мухӀлила кабашуй га укӀар, дубуциби замана, аркьаникӀу кевкайли, мухӀлила кабашуй вайна га, адам жиргиндируй га укӀар, их Аллагьла мякьла мискайкен жагай саб. Ихуна саб, дин узбе, дубуцар букӀи секӀал. Аллагь субхӀяна ва тагӀялани гьалжази хӀушамала дай, гьалжа унзурби дахъал сари. Ихтизакат ца унза леб укӀар, Райян букӀуй. Их унзазакан дубуцар буцибил адам ахӀенси цара адам духӀнайхъахъул укӀар Аллагьни. Их унзала ихтияр дубурцути адамтала саби. Гьаргбарил унза лебилра дубурцути адамти бархиу нукьар. Чардали кьяпӀдир укӀар, гьай адам духӀнайхъахъул укӀар Аллагь Расул, гӀялайхиссалату вассалам. ИшбархӀи, дин узбе, хӀушачу хӀушала диган адам вакӀалли, хӀушази генгеш ухъалли рахли, хӀушала гӀяхӀ диган адамзи, хӀушала уркӀи-уркӀила хӀушаб дигахъуй адамзи хӀушани дуруйла кьадар гӀяхӀ пикри буридая ихизи. Дуруйла кьадар ихис манпагӀят буридая хӀуша. Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, сецахӀел сунела асхӀябти дигахъиб Аллагьла Расулис. Абу Умама аль-Бахили бикӀи асхӀяб акӀуб: «Я Расулаллагь, нам Аллагьни манпагӀят бири секӀал, ца гӀямал багьахъира», — дизив. Их замана Аллагьла Расул викӀар, гӀялайхиссалату вассалам: «ГӀялайка биссавм, хӀу дубуцарики лазимая, дубуцар бурцен, — иб укӀар. — Фа иннаху ла мисла лаху, их дубуцаричил царал секӀал абхьани», — викӀар Аллагьла Расул, гӀялайхиссалату вассалам. «Дубуцарики хӀу цӀакь», — иб укӀар. Сес, дин узбе? Их дубуцарла ужра хулал сабни багьандан. Их дубуцаризи адам хӀулъиини лебни багьандан, дин узбе. Цаэсил дуге бакӀиб замана, Рамазан базла цаэсил дуге духӀнаберхуй замана, Аллагь субхӀяна ва тагӀяла шайтӀунти дилхьа укӀар Аллагь Расул, гӀялайхиссалату вассалам. Лерилра жагьаннамла унзурби кьяпӀику укӀар, баз таманбайки хӀебху укӀар. Лерилра гьалжа унзурби гьаргдиру укӀар, баз таманбайки кьяпӀхӀейку укӀар. ТӀамадиру укӀар: «Я багъиял хайри акьбил», эй адам, гӀяхӀбай барес дигуй. Адамтачил кепбяхъубил хӀялалдеш айсис айли пикриукӀуй. Агьлу-жинсла ургала диги бихӀяс айли, зиярат бирис айли пикриукӀуй адам. Дила вайна лемзи кьакьахъес айли пикриукӀуй адам. Дила калунти дехӀеба гьаннара керихъес айли пикриукӀуй адам. Аллагьла Кьуръан чанди бахъахъили, гьар бари учӀхӀевчӀуй адам. Дигиб кьяла, наб учӀеси ламиркуй. Я багъиял хайри, эй гӀяхӀбай барес дигуй адам, акъбил. Гьанна дяхӀкайзи. ДяхӀкайзи, гьанна ихуна замана саби, дяхӀкайзи ил абирхъула. Я багъияш шарри, акъсир. Эй, вайна диган. Эй, ургала къехӀбиран. Эй, гӀела хъалибаргра лейбакӀила хъули, жагати гӀяхӀти биштӀатира лейбакӀила, къехӀлала сутӀан. Ухъна хъулу вайби замана ресторанти гӀяхӀдилзан, дихила кальянтира хӀера. Акъсир, биур гьанна гъантӀи, биур. ХетӀамадиркур. Биур гьанна гъантӀи. Булхъахъа, диназа, иш, иш баз булхъахъа. Иш гӀяхӀдеш булхъахъа. ХӀера, диназа, 9 базикиб байрахъули садикибти, 51 адам хӀяри бихьира. СубхӀяналлагь. Пикридухъес мер ахӀенав нушала? Даг нушачал барх кабирули лебтири га ихди. Нушани кибиули лебтири га. Нушачал гъузбукъули лебтири га. Гьала агьлу жинсла адамтала га ихди, 51 адам хӀяри бихьира. 9 базикиб байрахъули садикибти. Кидабай гарантия кула хӀерай? Кидабай нушани архуси секӀал? ИшбархӀи хӀела лагьадилагали дунъя вирулрали, къябдикьула дунъялики, хӀябла чукъла лагьади вайкега къуруш арар цархъи хӀянчи цара адам. Лебилра хъямурши сари хӀела калунтани. ИшбархӀи хулата юртани багьандан лерилра гӀямру харждирули, 40, 50, 60 дус узан, хъули кайсурли адам. Цацахъайна, цацахъайна викӀуси. ДиманцӀи гӀяврагар лерилра гӀямру. Кидабар Аллагьлади архуси секӀал? Кидабар нуша бируси секӀал, кидабар? Лерилра гӀела кайску дирутани. Фадаилтази бакӀиб хӀядис саби, Аллагьла Расул, гӀялайхиссалату вассалам, рахли хӀуни суннатла буил гӀямал бараду Рамазан мазе, хӀер, суннатра кебилра урга зубри муснани ургаван декӀардеш лебси саби. ГӀяхӀял хула декӀардеш лебси саби суннатра кебилра. Суннатлис кебилла жаваб гайвили. Сай фадаилтази бакӀиб хӀядис. Рахли кебил бараду, 70-йна дурхъабирули. Ихуна саби, диназа, иш баз. Аллагьла уркӀецӀи сунези дигӀянбикиб баз саби, диназа. Бахъал адамтули иш бази, укьар, Аллагь субхӀяна ва тагӀяла, бахъал адамтули жагьаннамлизиб азадбалта, укьар, ихди азадбалтути адамтули, укьар Аллагьла Расул, гӀялайхиссалату вассалам, гьар дуй бурар. Гьар дуй бурар ихди азадбалта адамтули. Дайшайра, хьулдухъи Аллагьла уркӀецӀики. Дайшайра, иш баз пайда хӀебалхъахъяра. Дуруцада гӀяхӀбай гӀямал барес къайгъибирехӀра, диназа. Дуруцада арукьути дехӀиба дирехӀра. Дуруцада хула гӀибадат бирехӀра. Дуруцада таравихӀуни Рамазан мази арти сари адамики. Ужрали имцӀабарес Аллагьни гибти сари. Дайшайра, дуруцада арукьути дехӀибайки къаршидес къайгъибирехӀра. Пикридухъяшам, ца жуз саби, ца жуз саби дехӀибайзи бучӀуй. Ихра жагьти адамтули нуша думсулра, гӀела зуз дукӀула. Ца жуз хъя бучӀуй. Пикридухъи, имаму ШафигӀини Рамазан мазизе кӀел Кьуръан чардирхъаб, укьар, дехӀиба духӀна. 60 жуз сарти. Ихила дура гӀибадатла адам сай. Ихила дура дурса дирхъи мударрис сай. Ихила дура жузи цехӀна дирхъи гӀялим сай. Ихила дура учӀуси. Амма Рамазан мази дехӀибайзи кӀел Кьуръан чардирхъаб. Гьар бари. Реша жагьти адамтали лера къунтдухъа, аргъаника дехӀибдиримала, кьутӀдизули, дамсахъули кьяшмира, вача кьаркьалара, дуруцада хайр арбухес къайгъибирехӀе, диназа. Вот дила арадеш камли саби, ну гӀяхӀял унсула укьи адамли вала, суннатта дехӀибаса кайил дарес ихтияр лебси. Суннатта дехӀибаса кайил дарес ихтияр лебси. Диназа, ихуна гӀяхӀдеш лебра хина. ЦацабехӀти адамтулики зигар букӀуса, диназа, нушала адамтули. Варай кайша дураирхъуб замана, эзу агар шейки сунела гӀяхӀли варихиуси кьа дубуцар. Диназа, Аллагьизи кьура хӀербаира ихун адам. Гъай агар, адам сафарни дураирхъуб, дубуцар бархайс ихтияр лебли саби. Уцес ура, уцин дурхъайс. Амма ихъуйки хъуликаили, виги агардеш дарили, округзби дакили, ихун секӀал дубуцар бархини, субхӀяналлагь, диназа, сесен сайри, ихун секӀал барес ури. Ва дикачамли, асхӀябти хьулбукӀули, Аллагьизи булгули абирхъула, ва яхъал дусни ади, бакӀибли Рамазан маза дубуцар сесен сабири адамни пайдалахъахъули, субхӀяналлагь. Их тамашала секӀал саби, диназа. Имаму Загьабини бурили, их 700–800-ибти дусман гӀялим сай. Дила замайзи, укьар, адамтулала духӀна, укьар, ихуна тӀама лебри, укьар, дин тӀувил. Ихди жура-журала вайти адамтули, зинвени биранти, дежики даимурти, лебил ихди адамтули кем вайнали киибкар, кебил дубуцар бархайла адам. Бусурман дийки шак букибкар адамту. Гуруй секӀал гӀягӀнар. Рамазан мази дубхӀевцес адам, бусурман адам или зиндикъла иш адамли шак букибкар. ИшбархӀи диназир 6 дусурти, нуни балас биштӀати, 6 дусурти, лейла дубуцар дуцибти, жал викили. 7 дусу лейла дубуцар дуцибти. 7 дусу вегӀла адабас хъарукӀес кеби сабур. Ушунти хъугъати кьаркьули сабри биштӀати бурар. Школадар башули, някъб цила кьацӀра сабра букули. Диназир халаякьилан. 7 дусу вегӀла иштӀайзи хъарукӀес гӀясиб дубуцаэли. Адам уркӀецӀили чалайна пикриукӀес гӀягӀнили адамлис гьанбиркур. Ва укявкара чӀукьаиур, укявкара изурар, мяштӀбарили, мяштӀириян диназир. Дубуцар буцахъес, хъарукӀес кеби сабкар, урнила кьадар, ахъли бикнила кьадар, гуджхӀебесла нахики. 10 дусу вегӀли дубуцар хӀебуцали укьар, вяхъ-вяхъ вяхъахъес кибаркеса. Урсеварес ванна. ЦацабехӀти биштӀати леб, дубуцес дигули саб адабаен балтули. БекӀуди саб нушала бизути. Дубуцар буцес дигули саб адабаен балтули. Рахли укьар Рамазан маза дубуцар. Сунаки гӀузрура агали. Сунела сегъуна рухсар агали, изала агали. Рахли дубуцар, Рамазан маза дубуцар бархалкар. Аллагь баркабан аррай дусни дубурцев, Аллагь Расул гӀялайхиссалату вассалам. Их дубуцала уджалики хӀейхӀейригу. ГӀеррай дусни дубуцар дариб. ГӀузру агарли ца дубуцар пайтухъахъа. Аллагь Расул майри хӀекьлис хӀисабирули саби. Аллагь Расул хӀекьлика майри кехӀебиркур. Сайга сунени майри кибаргу Аллагь Расул гӀялайхиссалату вассалам. Вакиб нукьа кӀел адам. Ихъен кӀела ши иза куцли овуцира нукьар урухкируга ца дубуралики. Ахъуйки ишаталли букӀар. Я нушаб ахъуйкис хӀеврусалли рукьа сунени. Нушани хӀед гьамадулхъахъехӀе ахъуйки букӀар. Ахъурцес яхӀи рукьа ца ургай заман ваиб замана, иршите чарла тӀамри дакьи рукьар. Ишди чи сабири ил хьарбай рукьа Аллагь Расул гӀялайхиссалату вассалам. Илди адамту лебкар, жагьаннамла адамту дила зигарла сай рукьа Аллагь Расул гӀялайхиссалату вассалам. Ну ца кьадарра ахъуйки рукьар, ихмал гӀебиибти адамту леб рукьар, чула мухӀлум мягӀар акӀила хӀени дашун. Ишди адамтала чи сабил хьарбаира букӀар, илди адамтала сабил верхӀяхъахъи чун дубуцар хӀебурцанти. Диназа ихуна саб дубуцал гьанки. Дубуцал гьал цӀакьбарили саби. Дубуцал баз гьал дурхъабарили саби. Диназбе их гьал хулагил сезон саби. Дахъал гӀямалти даргасури. Рахли Лайлатул Кьадрил дуйки Аллагьни лебтахъес кьадарбараб диназир. Ихбари нушани гӀямал кабикахъес бажарли дикахӀели диназир, 1000 вазни гӀибадат бирнила гӀуджализир гӀямали сай адам. Дайша диназир, сакъа пай хӀебалхъахъен. ХӀера нуша уштуе вазики хӀердукӀуй дуеси. Уштуе нуша вазики хӀердукӀуй дуеси. Гьанур чемреби дуйбару нуша. Рахли уштуе киба ахӀли жагьил дубдурцай. ХӀебаахӀели хӀябцадатахъи. КибяхӀли жагьил дубдурцай. ХӀебаалли жагьил, кибяхӀли жагьил. Нушала дубуцар бехӀбиркур. ХӀебагӀли, цаибар дехӀран, гӀелабар дехӀдирхье. Аллагь Расул саллаллаху алейхи ва саллям ихтарик ца диназа хъарбарибин. صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Кивая дубдуцая, кивая вар. Ихмал диназа гӀялимтала гъайзе хадис аргъни мазгьабтала реншала, мазгьабтала дина хилаф лебха. ЦацабехӀтани хай иргъу саби, цацабехӀтани шайчи иргъу саби, цацабехӀтани дунъяличи кида кибаларил иргъу саби, цацабехӀтани масафатул кьасри, барх, дяла кьасру дарес уруй дазула духӀна кибала саби ил иргъу саби, цацабехӀтани матъалигӀуна ки гуре, лебил ах линия я алабуй ахӀи ки гуре саби иргъу саби назу. ХӀерехъти имамтала хилафун сарахъти. Имамти хулати адамтала духӀнала хилафун саби назахъти. Ихмела духӀна икили, жолукӀули, ва дила бархьи саби, хӀела дубуцар урехӀебурар укес. Масала, дила бархьи саби, хӀела дубуцар урехӀебурар дайни, ах гъайла е имамике къайгъу саби, ах. Ахин ихтали ки бурар или сайни, ахике къайгъу саби, яни бирхуй. Рахли вакӀили хӀези укьули вала, хӀела имам лев, хӀекена, къайгъу, хӀела имамике сай ахин къайгъу бирхуй. ГӀяйиб бирхуй. Халкьс пайда хӀебарар диназир. Адамтала пикри букӀу саби, хӀу лебилра дунъяликала цавай бикес гӀягӀни саби дубуцарзи. Кида саби хъун секӀал лебил? Лебилра дунъяликала цавай бикес гӀягӀни саби, кида саби хъун секӀал лебил? Цавай хӀейки бикет, Аллагь баркабан, 1000 буъни дуршула нушани. Яра нушаки дуршула саби. Цавай хӀейкибики нушани буъни буршутали, Аллагьла Расул асхӀябтики буъни бушес гӀягӀнигай? Аллагьла Расул асхӀябтики гӀяйпарес гӀягӀнигай? ХӀера, Уммул Фадлули ну укӀар Курайб, Муслимли ури кабизубил сахӀихӀил хӀядис. Уммул Фадлули ну вархайра укӀар Мадиназирхъа Шамизи. Шам уйкьа саби, Мадина иша саби. Вархайра укӀар Шамизи сунела къуллукъ барахъес. Аха Шамизи ара, сунела къуллукъра барили сайра, ах Уммул Фадлла. Ахнала мелики ах бадзра кибайра укӀар нушани четверг берхӀехъ. ЖумягӀ дуги. Бадз кибайра укӀар нушани аха. Бадз кибай се биру адам, дуб бурцар. Гьанна чарухъуни се ахнала ка ишчерти. Чарухъ Мадинази бадзла ахиризи. Гьанна бадзла ахиризи, ишини жумягӀ дуге кибабил хӀе бадз. ЖумягӀ дуге кибабил, иш Мадинази вакӀиб заман, иша 30 дубуца оттали дуру сари. Мадинала дубуцили буи саби цабари гӀела. ЖумягӀ бари бехӀбихьиб буса, ахтани кибабил, сут дуге буса кибабил. Иша гьадикиб, иш гӀела ухъун. Шамлала гьадибикиб, иш гӀела ухъун. Гьанна ахнах Ибн ГӀяббас вакӀиб сай. Ибн ГӀяббас укӀу сай Курайбизе: «ХӀушани бадз сесен кибадая?» укӀу сай. Ах Курайбни укӀар, ха Шамизе арен замана, жумягӀ дуге хӀе кибайра укӀу сай. Ибн ГӀяббасни укӀар, хӀуни кибади укӀар, нуни кибайра укӀар Курайбни. Нуни кибайра укӀар. Шамла агьлунира кибай укӀар. Шамла агьлура дубуциб лебил, укӀар. МугӀявиятра дубуциб укӀар. Аллагьла Расул узикьар сай. Аллагьла Расул асхӀяб сай. Ахра дубуциб, адамтура дубуциб, лебилра Шамиза хӀял цаэс дубуца бехӀбихьиб укӀар. Ибн ГӀяббасни се иба? Гьав, ил лебали алакан декӀар хӀедикес мандуш чебаахъа. БирехӀе нушани ибу? ХӀейчи. Ахни, нушани цабари гӀела самли кибайбил, нуша уштуй хӀердикӀехӀе бадзики. Нуша уштуй хӀердикӀехӀе бадзики. Кибали, чалбирехӀра хъулабари, хӀебали, 30 датдехъехӀе. Яра хӀед гьанна МугӀявиятни кибайни, Аллагьла Расул асхӀяб сай, чехӀе дурхъай, бекӀлиубил адам сай Шамизи, гьанна МугӀявиятни кибайни бехӀебиур хӀед, укӀар Курайбни. ХӀебиур укӀар, нушани Аллагьла Расулни хӀе саб хъарбарибил. Ихгъуна саб диназир. Динна духӀна ихтияр лебси секӀал леби сай. Ихтияр лебси секӀал. Дамбара рахли. Сунела дамбирнилики имцӀали кьадар дамбара се бурара? Рахли нахъ секӀал. Сунела ихтияр гибси секӀал, ха. Сунела ихтияр гибил хилаф леб. Гьеша дахъал. Гьуриру. Нушани хӀякьни ахӀенни се бикӀахъили, Аллагьла Расул суннат балтур. Аллагьла Расул суннат се саби? Аллагьла Расул суннат саби. Рахли хӀечи адам давнира лукӀар. Рамазан бадзли хӀечи адам давнира лукӀар вакӀили. Инни саим. Ва табуну дубуцилани укӀар. Суннат саби хевни. Ишилгъуна суннат бялхъан саби. Ишилгъуна суннат биран саби. Веша динада цецени гӀямал бури. Нуни балу хӀейкӀела давса. Ха цабари, ха цабари иша були. Нушала мазгьаб леб. Нушала имамтани ихсаб балли саби. Нушала гӀялимтани ихсаб балли саби. МатӀалигӀунаки гӀуре бурцуйбил. Нушала цӀакьилгъуна ихсаб, нушала гӀягӀнил ихсаб нушани бируй. ГӀялимтали лебилра нушала шимала кебиркули саби, мутӀарахӀ биру саби, кабиру саби, аха генгеш диру саби, лерилра далуцар ахтани, хӀисабики биранти далуцар ахтани, дунъяки кидакиб алер диранти далуцар ахтани, вантӀа гьуйки диранти далуцар ахтани, матӀалигӀунаки диранти далуцар, лерилра далуцар динанзи ахтани. Генгеш бахъун хӀейш, нушала мазаллис цӀакьра кибира, нушани беш цӀакьра декӀарра. Таманки. Нушала имамти хӀебухъус. Хилафикибли ва динуди дунедри. Дунедри, цецен гӀямал бури, дунедри. Гьуни левли саби, балта. Аллагьни кьабулбараб, хӀял дигуцар балта. Аллагьни динуди лебтахъес тавфикь бараб. Цецен гӀямал бури, дунедру, дунедру, дунедру. Табтуртази ихтияр леби сабайки. Нушала леб, алхӀямдулиллагь, нушала нушани бихӀяхӀра. Ва цархӀилла бири адамла вала суккая бикӀехӀе. Аллагьни динузи лебтахъес тавфикь бараб. Аллагьни хӀекь хӀекьли кибаахъи, гӀелабад дихахъес тавфикь бараб. БатӀул батӀули кибаахъили, батӀул батахъес тавфикь бараб динузи. Аллагьни нушала уркӀе ца дайдахъаб, нушала калима ца байбахъаб динузи. Иш дурхъай бадзе дайчи дулгехӀе, Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялази нушала гӀямал цӀакьбарахъес, иман цӀакьбарахъес, суннат цӀакьбарахъес динузи. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.